E alura, so ché amò na ólta, va dumande el permèss per indà dét in de le òste cà, e incö öi parlà in brisa sura la roba de mèt sö. E alura per dì un pó come l'era quanta me sére picèna e come l'è adès, per cuntà un pó sura isé la roba. Me quanta sére picèna, e alura nóter gh'éron póca roba de mèt sö, gh'ón mai pasà frècc, e gnanca isé de dì mia iga la roba de mèt sö, ma alura gh'éron la roba tan sèmpie, alura metìon sö qualche roba. Öria mia dì, a ólte gnanca se l'era del me fredèl, che me só l'ültima, che la ma 'ndà bé, che alura per andà in ròsa, stà a cà, la metìon sö istèss, mudà mia nigót. Anca ciapàon roba, roba ciapada, ólte de persune chi stà in sidade, chi vegnìa a girà, o de parèncc che ga andà mia pö bé la roba, e lur i la purtà, e nóter restàon gran cuntècc co la roba che ciapàon de mèt sö, né. E anca alura quai robetine, alura la mama l'era mia custurera, ma la sa virà per el basico, per fà anca i camise per me pupà, per fà un quai robe fate a cà, scusai, anca un quai vistìcc per stà a cà, robe isé pissé sèmpie per stà a cà. Alura se l'era na roba isé per andà vià, l'andàa o na custurera, e el pai andàa de l'alfaiate, so che gh'era un alfaiate al 27, e anca la mama l'andàa de na custurera al 15. E alura l'era isé, né, chi fàa co la roba. E anca ma in mènt che se gh'è ergü chi scolta i me video, chi sa ergót pissé de me, perché alura adès el me pupà l'è mia pö if, alura tante informasion sa gh'à mia dumandà, sa gh'à pèrs de dumandàga, sa sa quel che sa sa e acabò, né. E alura se ergü i sa un pó pissé, i völ scriv nel comentario, reste in gran cuntèta. Perché 'ndà a Garibaldi a fà i sò negòsi, a fà i compri, laùr che gh'à bisugnà, e alura a ólte lü 'ndà de na dona chi ga disìa la Fanta, e là chèla dona lé la endìa robe usade, bune, robe mia gna pesade, nigót, i era robe, sì, in condision. E per un presse ben accessibel per lur, in de quela epoca. Alura ma in mènt che lé a comprà el tüdìa sèmper sö un ligamì de chèi chi sderfàa fò el sac de farina, o el sac de sücher, o el farèlo chi compràa per le bèstie, e la mama la metìa vià quel rèf, l'è come un rèf pissé gròs, a ólte la l'adoperàa anca per pesà le robe de 'ndà in ròsa perché l'è pissé fórt, né, co na gugia pissé gròsa. E alura el misüràa l'altura, se l'era un pér de braghe, o la sènta, né, quant che gh'urìa de larghèsa, e i bras, i mànighe, per mia restà o córte o massa lónghe. El metìa 'n de na carta isé, e alura ma in mènt che el ga fàa scriv a la me surèla, che l'era pissé ègia, e alura per chi, alura bras, tal tamagno, che alura el ligamì insèma, né, alura co la nòm de cada ü. E el tüdìa sö chi ligamì lé per conforme la roba che el truvàa là, el presse, e che gh'éron de bisògn anca, se 'ndàa in circa de, digamo, la Elaine la gh'era de bisògn de un gichè de lana per el frècc. E alura el misüràa per la Elaine el gichinì, che el gh'era de ès co le mànighe mais o meno isé, in bris sèmper pissé grande, perché se l'era dré a crèss, e lónch isé, mais o meno isé, l'era mestér isé che el fàa, né. E el purtàa a cà sta roba, nóter restàon töcc cuntècc, alura la mama la la laà bé, né, perché tance i disìa che l'era roba de zét mórta, o so mia 'ndó che 'l rangiàa sö quele robe lé, de zét siura, alura nóter disìon: tanto faz, na ólta che la ma sèrv, la ma quarcia sö, per nóter tá bom. E alura 'ndàon mia tanto atrás de quele stòrie lé, né. E dovró dì che l'era difìcil, né, co la roba, l'è mia come adès che gh'è tante loge, sa gh'à anca pissé a mà i sólcc, e lura perché i persune adès i gh'à impiego, i pissé ècc i gh'à la sò aposenta per compràs, né, 'ndè chèl tép là gh'era gna l'aposenta, gh'era mia nigót, l'era sul chèl che i 'ndìa e pronto, né. E lura i gh'éa tanta dificultà, per chèl che me gh'ó amò un costüm isé, tanto se ti, i ma arda un pó isé, a ólte isé che a cà a girà, e me i ma ciapa che se i ma isa mia. Se fó a ura scapà e mèt sö n'ótra roba, di svatecià, i disìa sti agn, né? E se nò i ma ciaparà là istida come isé, che me só costumada a stà a cà. Na roba che me, na roba ben batida, gna se l'è in brisa un pó scusida fò, o anca maciada, me la dopère chèla roba lé per stà a cà. E gh'ó sèmper chèl vise de, quanta ó inturno, lura sa cambia, mète sö na roba pissé mèi, se 'ndó a mèsa mète sö na roba pissé, meno desgulada, un pó pissé, na roba che l'è mia tanta strécia, che la ciama mia tanta l'atensiù. O per 'ndà a na fèsta, alura cada mestér che s'à adès, gh'ón i cundisiù de catà fò na roba per cada tipo de pòst che 'ndó. Ma 'n de chèl tép là nò, alura per stà a cà i era chèle pròpe che i era furnide, e per 'ndà inturno ghe n'era öna sula, o lé a ólte. L'era iséta. E alura me ghe dó tant valur anca me, quando na roba l'è ègia, alura la lae e la sbate mia vià, alura la mète lé in na casetina. Alura se i è robe che i ma à mia piö bé, che i è bune, che alura a ólte gh'è quai campagne, e alura ghe i dó, ma se i è robe mia sbregade, che i è robe amò bune, né. E se i è sbregade o pesade sö, un pó ben lise, alura i dopère per me come un strasù, perché alura gh'è sèmper bisògn d'un strasù, né? Bisògn, i taie a tòch, fó i pano, anca per netà 'l fugon, alura dopère, alura sbate mia vià la roba infin che l'ó bèla furnida pròpe, se nò. E me cate che só mia tant sbagliada, perché alura gère mia tant liscio, né? Perché a ólte sa èt persune che: "Ah, sa roba ègia, né", "Ah, perché la gh'à na macetina", o perché l'è un pó isé che la móla un pó de péi, perché le tuaie, oramai, per caso che i a mèt in de le machine, isé, né? Ma me ma n'incrèss a ólte, 'ndó a ólte in quai pòscc e ède chèle tuaie lé che, per me, i durerèss amò 10 agn. Perché nóter a cà, quando s'éra picèn, s'éra costumàcc a sügàs a cà, quando i vegnìa mia zét, se sügàa con un strasù là tacàt vià 'nd un ciót, o un gichèt, o un scusalèt, se sügàa zó iséta, pò la mama i a laàa, e dapò i a metìa là amò, e se sügàa isé. E alura nóter gh'óm un costüm diferènt, alura l'è difìcil a ólte anca a cambià de sistema, ma me tróe che sóm mia sbagliàcc tant tant, né, perché alura gèrom mia tant liscio e tant desperdisio, ghe dóm valur alura anca a la roba, né? Perché a ólte sa èt persune che i mèt tanta roba 'n di liscio, i a móla anca 'n di capoére, sa èt inturno, iséta. E alura l'è tanta, me dighe che l'è na mancansa de consientizasiù, e anca perché i gh'à mia pasàt chèl che nóter gh'óm pasàt, né? E alura perché me dighe che só de na generasiù che gh'óm mia pasàt mal, me pös mia chesciàs, gh'ó mai pasàt fam, gna frècc, gna nigót. Ma gh'óm ést isé ü tép pissé difìcil, alura, al dé d'incö, ga pàrlom anca ai s-cècc o a quai persune, i tróa che nóter sóm mès, mès de só mia, né, gh'óm un pensamènt un pó atrasàt, o sóm persune un pó iséta che gh'óm mia evoluìt. Ma me tróe de nò, che sóm mia tant sbagliàcc isé. E alura, l'era chèsto che me urìe parlà, purtà un pó a sura stó la roba, né? E dumandà a óter che m'assistì come l'era, se l'era come me, o l'era pègio, o se mé só dré a fà un pó de pö pissé, ma l'era issé con óter, né? E come gh'ó parlàt in de l'ültim video, che gh'era persune che i m'à dumandàt, alura: "Ah, in del tò video lès in tochèl de chèl che te gh'é scrit in del liber, alura nóter che sóm mia tan bù de parlà, e alura pödom lès come ta lèset la parola, e imparóm insèma". Alura ancö öi lès da la pagina 22 del me liber che gh'ó scrit. Alura gh'ó catàt fò un testo che 'l parla un brisinì anca de le robe, l'è tipo quase come un poema in bergamasch, che 'l gh'à un pó de rime, e alura per ascultà. Spète che ga rìe a lèzel bé, perché a ólte ghe ède mia tant. Alura la nom del testo, alura l'è: Bisogna sparagnà. A ste agn i disìa in talià: bisogna sparagnà, per mia mancà 'ndumà e passà la carità. I duperà le robe infina che ghe n'era 'n tochèl. A la scöla i 'ndà con sachèl. Sensa lus i duperà i ciarì co stüpì, fat con tochèl de strassì, dét in un garafì. Infina che l'era ciar, i stà de fò a fà i mestér. Dapò furnit, i vegnìa dét en cà, per maià na minestra, i serà le finestre per mia ègn dét i barbèi, i parlà e i fà burdèl. Dapò de maiàt, le done i fà el crusè, i recamà, i pessà, ma i sa smentegà mia de pregà. Benedìcc i nòs pupà, co na möcia de dificultà, ma co la sò manera de insegnà, infin ché sóm riàcc. Per chèl ma tuca sèmper ringrassiài, perdunài e purtà inàcc cusè gh'óm imparàt. E alura, grassie a töcc amò na ólta che m'ì scultàt, che scultì i me video, che m'ascriì, che valorizì chèl che mé só adré a parlà sura al bergamasch. E infin a la prossima, grassie.